Eder Production, Isole Sparse, Renato De Paoli. Signore e signori, buongiorno. Ancò in lingua veneta parlemo de zughi popolari veneziani. Dal libro invià da la bibliotecaria de Nizza, ma che se trova a l'Università di Toronto, de Bernoni Domenico Giuseppe, Giochi popolari veneziani. Ringraziemo pubblicamente la bibliotecaria di Nizza, Mirel Vezzoni, che ha inviato questo meraviglioso testo che se trova negli Stati Uniti, ma era edito in Venezia dalla tipografia Melchiorre Fontana, a cura de Don Giuseppe Bernoni, raccolti e descritti i giochi popolari veneziani, 1874. Emo sfoglià ieri, xe na meravigliosa racolta, emo trovà tanta roba che da buteleti emo sentìo da le nostre mame, dai nostri noni. La prima co la quale scominsiaria l'è tra, tra, tra cavalo. Una antica cantilena che ne cantava le nostre none, le nostre mame, le ne tegnea in brazo, sui zenoci, e ne fasea balar e saltar. La canzoncina o la cantilena l'era questa. Tu, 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 museta, la mama la vien da la mesa co le tetine piene, par darghe a le so butine, le butine no le vol, la mama ghe la tol, e el papà el ghe sculaza in mezo a la piaza. I omeni i la varda, i ghe dà la mostarda, mostarda, mostardin, butele del bazin. Opure gh'è tante varianti. Tu, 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 museta, la mama la vien da mesa co le tetine piene, par darghe le so butine, andemo a la guera, per mare e per tera, e catemo i turchi, li mazaremo tuti, e saremo là, e con saremo là, faremo tera patatà. Opure gh'era Margarita, Margarita, to so i oci par so aqua, va par aqua e par fontana, Margarita, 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 rosa e fiori, Margarita va ai amori, va ai amori, la materia, la martela, Margherita, fate bela, col cordon e con la cordela per andar soto tera. Soto tera gh'è Verona che se pesta l'erba bona. L'erba bona fa fenocio, Margherita tra de ocio, tra de ocio a un beato vecio o a un bruto vecio che à la barba infin al peto, infin al peto, infin al cao, oh che vecio sgarbelao! Mi son un vecio dispiasente, go quanti ani e no go gnente, ma mi go la cuna d'oro e te canto la nina nana. Opure gh'è n'altra variante che dixe come anche: la vecia rabina, la vecia cusina, la tole el cortelo, la maza l'oselo, la tole el piron, la maza el capon, la tole l'altalena, la fila la lana, la fila la stopa, e el diavolo el la copa. Grasie se m'avì scoltà, Renato De Paoli, Isole Sparse, Eder Production.